Şandî şima weş bo temaşekerdoxê erjayê. Ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyê mi mamosta Suleyman Ateş o. Mamosta Suleyman Ateş Almanya de xeylek serrî mamostatî kerda û xeylek serr zî televîzyonan de bi kirmanckî bername viraştî. Ma no bername de bi pêroyî ziwan û kultur ser o û binê zî Dêrsim ser o qisey bikerê. Mamosta, ti xêr amê, sarî çiman ser amê. Xêr mende, sara mi ser, wes û war be, ez to, to ez silayîye kerdine. Bername to çî pîroz keno, bername de program wes rindek virazena, şêr keno. Wes û war be. Spas kena. Temaşekerdo ercey, verê cu ez mamosta Suleyman Ateş bidî naskerden. Suleyman Ateş 1950 de dewa Dêrsim Civarek de, mezra Melkiş de ameyo dinya. Babî ey eskerîye de wendiş û nuştiş musayo û şofertîye musayo. Mamosta 1957 de dest bi mektebo verîn kerdo. La di ser hîrê ser dewê xo de şîyo mekteb. Cuwa pê 1959 de şîyo Îstanbul. Semediko babî ey Îstanbul de sey şofer xebetîyayne. Înan keho bar kerdo şîyo Îstanbul, o heta 1972 de Îstanbul de ciwîyayo. Mamosta Suleyman Ateş Îstanbul de dest bi Unîversîteyê Îstanbul kerdo, la 1971 de darbe leşkerî bi, seke şima zanê. No waxt Suleyman Ateş endamê DDKO-ê Îstanbul bi, no rid ra nişkayo mektebê xwu berdewam bikero, yanî biqedîno. 1972 de amoyo Almanya, ma nayê ser o vinderê. Ê Almanya de wendo, Almanya de muhendisîye wenda, la cuwa pê Almanya de mamostatî kerda. 2017 de bîyo teqawut. O waxt ra Dêrsim de ciwîyeno. Ge-ge zî yeno Almanya. Mamosta Almanya de zî xebatê xwu yê sîyasî û kulturî ramnaya û îta de bîyo endamê komelayanê kurdan, komelanê kurdan de xebat kerda. Xeta Doktor Şivan ser o xebata sîyasî kerda. 1995 de Köln de Komela Dêrsim awan bî, ê na komel de xebat kerda. O esas sendîqaya mamosteyanê Almanya de xeylek waxt hem sey endam hem zî sey îdareker, îdarekar xebat kerda. Mamosta Suleyman Ateş 2012 ra tepîya TV 10 de hefte de yew bername bi namê Ardo Derwêş viraştene. Cuwa pê no televîzyon gêrîya, Can TV abi. Ê bernameyê xwu Can TV de ramna. Nika texmîn kena nê bername nivirazenî. Ma ê zî pers ke mamoste ra çira nê bername nivirazenî. Mamosta, mi binê kerd derg, qusur mayin. Çîko mi kem verda, çîko tu wazenî îlawe bikirî, semedê cuyê xwu ser o, kerem ke. Wala wes û war bi to, her çî çî vake, qesey kerd, nika ez ke derg kerîne, o da program de daha beno derg, ma nêzon, nêwazen, bese nêkeme ke ne zon kultur ser o qesey bikerê. Ama zon kultur weşîya mi de, domonên ra mi de, mi ra pîya amê. Çira amê, dewe de ma tirkî nêzonenê. Kalikê mi, amikê mi, apê mi, dewijî pêro kirmancî qesey kerdêne. Wexto ke şune mekteb, kes nêzonenê ma na sene zon de miseme. Henî tayê qesê tirkî misene, wertê xo de ma kay kerdêne. Malimî dê wastêne ke ma kirmancî, çê de kirmancî qesey kerme, kerde qedexe, ama naye ke dewe de çî pêrune çî kesî yanî tirkî rind nêzonêne. Di serrî şune mekteb dewe de, yanî dewa ma, mezra ma tenê mekteb ra dûr bîye. 3 kîlometre ya kow ra ma amêne şîyêne. Tabî domonên de hona 7-8 ser de bese nêkene ke şêrîne. Di ser ra tepîya pîyê mi ma berdîme Estemol. Estemol de ma weşîya xo ra uza şune mekteb. Wexto ke ez Estemol de şune, sinifa hîrêyîne de bîne. Wext mi henî zonine ke endî dewe de mi tirkî miso, henî hereket kerdê. Nîyada ke domonê Tirkû huyînê, mi de lax kenê, ew kenê, ez bi şermîyanê mekteb ra bîne serd. Yanî tersî ra şîyêne mekteb, nika domon ça, Tirçî bese nêkerdêne ke, domon mi de kay kenê, lax kenê, Kurt Kurt, mi de yanî ewjîya xo kerdêne. Yanî na kitabe çî dênê ma Tirçî, tabî zaf çekû, zaf qesey ma tam nêzonenê, ezber ra. Zor ezber ra heynî gam gam sinifî ma raver kerd, heynî heta unîversîte şune, yanî wexto ke mektebê ortayî, mesela lîse de tenêna ma bîne de, tabî o wextî çî pîyê mi hetê sîyaset de tenê ew ke qeste meste wendêne. Na ewçe çepçîyan ser o, ewçe ma, yanî meylê ma bî. Cencîya mi domonon de xe, nîya alaqê xo henên ser o bî. Ama esas mesele ew ke Doktor Şivan, Sayît Kırmızıtoprak, dewizê ma bî. O hona ke ewk de bî, amêne şîyêne çê ma de, tabî ma ra pîl bî. Enî ma pîlûnê ma de qesey kerdêne, ew kerdêne. Tenê tayê qesey dey ew kerdêne. Zonê xo qesey kerdêne. Vatêne ma Alevî me, ma Kirmancî me. Ne zu qese kewto aqila mi, va eyva ke kam ke aslê xo înkar keno, o haramzade o. Hona domonen de a qesa Doktor Şivanî aqilê mi der a. Peynîye de çî, nika çê ma qiskek bî, yanî gecekondu bî, domon zafî besenê kenê. Şîyêne ez, hona lîse de, şîyêne unîversîta, ewk de, Estemol de, kütüphane de mi dersa xo wendêne. Ew kerdêne. Uza mi cencê çepçî nas kerd, û ne ew kerdêne, tesîrê dînûn de mendêne. Kewtne endamê Dev Genç. Peydo mi Doktor Şivan de qesey kerd, ey raya misna mi, va ke na sero, Kirmancî sero, tarîxê Kirmancî sero, kulturê Kirmancî sero çî kitabî estê, ansiklopedî rê, şino înî biwerne. Kitabî misnay mi ewk çi, yanî pelcî, kamê pelgû biwanne, î çî mi rê ewka salix kerd. O mesele ra hênî şî, wextê wertê çepçîyan de vatêne, ma pêro pîya zê bira û wayî me, her çîyê ma heqa xo esta, zonê xo, kulturê xo, ma ferqê kes, ferqê şino, tabî o mi rê zaf wes amêne. Belê. Mi çi vake îmkeno na, na zonê ma ke domonê mi de lax kerdêne, ew kerdêne, endî ez çî zê, zonê ma çî zê zonê bînîn o, kulturê ma çî zê kulturê her kesî yo. Hênî wertê çepçîyan de ama ma ke pers kerdêne vatêne, ya na tamam ma xeleş, pîya ke bixeleşîme, na hal durumê ma se beno, hal durumê Kirmancî se beno, hal durumê îtîqatê ma se beno? Ê vatêne ma devrim keme, devrim ra tepîya pêro pîya xeleşîme. Tabî kam ra pers kerde nîya. O geze ma zû de çî kitabê ne çepçî werte werte kere, na nîya gereke na raye ra yo ke peydo Dev Genç de sewe viraştî, sewe de her çi qesey kerdêne, Internasyonal, İngilizce, Fransızca ew kerd, zu ew Bahoz, hunermendê Kurmancî Bahoz Xezale, kilama Xezale wende. Uza Tirkçî, çepçinê Tirkçî xo kerd hesab, vake o çik o îta, vake îta Kurdistan o, na o qare yew kerd falan. Na cence Kurdu ve Türkü ra uza münakaşe kerd, vake hevalîne, hevalîne Kurdu ma pêro pîya îta terk keme seme. Şîme, epey cence Kurdu bî. Şîme ke Beyazıt de DDKO bîya ra. Serbest. Şima xo te çî abî bî. O wext awan bibî DDKO. Tabî. Ona o sifte ez ayew qana, sifte as roze ma uza dîk, Necmettin Büyükkaya îçî serberê xo bî, yanî ew kure pêro uza bî. Ora tepîya endî alaqe mi û çepçinê Tirkû birîya. Daîma şîyêne uza, civînê komînîte DDKO mi ew kerdêne, dînû de ma qesey kerdêne, sohbet kerdêne, ama tabî na jî jêde nêmende, dirê asmura tepîya ewk bî. Eskerû darbe kerd. Darbe ra bûtu çepçî, Kirmancî mircabî bî vila. Belê. Heya. Yanî besenêke de kesûne. Kaş mektev de çi, mektevo kesûne ew çi mühendisyenî viye. Ê destê ew faşîstê Tirkû bî, yanî Bozkurtçu bî. Belê. Îne nêverdêne ke ma şîme mektev, biwanîme, ew bikerîme. Peynîye de îşte birayê mi o wext Almanya de bî, mi rê silayîye kerde, ez tekutune amune Almanya. Ama o zerre, o derdê mi, mi ard îta çî, eke amune îta çî mi Almankî wend, ama werte milet de, werte cencî de onca sewa Kirmancîye, sewa kultur, tarîxê xo rê, siyaset rê ke zaten, Ma yenî nika, to va, yanî Ciwarek yanî muhîm yo dewa, muhîm yo cawo, ma zanî na eşîra Hormek Ciwarek ra bîya vila. Nika Gimgim de estî, Çewlîg de estî, zaf cayan de estî. Yanî o Ciwarek, a mintiqay şima, yanî sinî yo cawo, o Hormekijan ser o eşkenî binê malumat bidî ma? Yanî ka na tarîx, tabî ki tarîxê Xormekon zaf tarîx de xorî yo, ez besenêko na bernameya de jêde derg bikerîn, ama na tarîxê ewk ra daha rind zona estê, ma estê ki. Fakat aye ke ez zoneno, na Xormekê ke Gimgim derê, Karer derê, Xinis derê, hetê Erzgan de çi estê, heta Xinis, yanî zaf bîyê vila, koka xo pêro çi vanê ke Civrak ra şîyê bîyê vila uza. Nika werte Xormekan de çi ewçê xo bîyo vila, yanî di ewçî estê. Zu hetê dewlete ra şîyê, Mehmet Şerîf vanê. Dewlete ey gureta destê xo, ê vatêne ke ma Tirkî me ew kerdîme. Ama tabî Doktor Saîd Qirmizîtoprak Şivan werte de xo çî sewa Kurdî, Kurmancîye ser o ew kerdêne. Yanî koka ma, ma Kirmancî me ew kerdêne. Yanî çîyo de nane de ta o wext de siyaset keto werte. Civrak ra, dewa Civrak de 38 de 66 mordemê ma qir kerde. Zu çê Alîyê Gulavî ra 54 tenî çê ra guretê, berdê 12 kîlometre dûrî, dewa Ramadan de qursun, kîstê ve vêsnê. Yanî wexto ke ma some Civrak, o uza ra verime, o cao ke î kîstê, qir kerdê, vêsnê, uza ra verime ama zerrê mi ra çend serrî yo ke henî yeno, zaf dewizê ma çî, ma wazeme ke uza çîyê virajîme, îyê ke qir kerdê, ewk mevere, xo vîra mekerîme. Weşîya ewçê dînû gereke ma biyarîme vîra xo. Yanî no proje de ma hona, ma na proje ma çî ma ewk nêkerda ama hona çî dewizê ma çî ma pîyero pîya wazeme ke uza çîyê virajîme. Gelo mezel estî yan qet mezel çinî? Mezel çinê, mezel çinê, me to ra vano qir kerdê, wertê derey de qursun ra qir kerdê, pêro vêsnê. Belê. Tayê çî dur wertê bir de ew kerdê falan, yanî tayê neyse ew kerdê, tay mezela ew çî esta, Bertal Efendî esto, ew çî axayê Xormekî o waxte. O kîsto, peydo asloçe dey berdî dewe de ew kerdê. Mezela dey esta. Zu çî, dakile vanê, waxto ke çê dînû berdo, a se serre de vîya, a çê de ca berda. Nîyado ke berdo têxir, şîya aye çî xo ve xo darde kerdo, henî şîya heqîya xo. Yanî ez texmîn kena ke Doktor Şivan ra zî yanî zaf însan amê kişte, şuna nîyo? Tabî, tabî. Şey, Doktor Şivan ra. Belê, ma bîyame ti amê Almanya, wexto ti amê Almanya ti sey wendox amê herhalde. Yanî awa îta rewşê Kurdan sinînib, atmosfer îtay sinînib, çi wend îta o waxt? Ya, mesela tabî Almankî werde wende, peydo çi kewtne, çi mektevê muhendisî wendene ama werd tabî alaka me o siyaset, politika bî. Zonenê Doktor Şivanî 1971 de ame kiştene, o ve olvozê xo ra Brus ve Çekoy ra. Olvozê dey uza ra amey bî Avrupa, işte Xıdır Kurun, Necmettin Büyükada, tay olvozê dey, tay şî İsveç, tay amey bî Almanya. Î amey lewê ma, ma pîya qesey kerd, ma vake ke ra, îne vatêne ke ma ra Doktor Şivan ra wazeme ke Kurdistan bixeleşîyone, putu parçe, tek parçe de tam, yani Bakur, Başur, Rojhilat, Kurdan ewçê xo bizire xo dest, serbestîya xo. Henî wertê dînû de ma pîya o siyasetê Kurdan kerdêne. Wurda karkerê Kurdu o waxt de zafîne tam nêzona, ne tarîxê xo ne, ca zuat destê ma de çi toa çinê bî. Yani bilgîrî ra, kaset ra, muzîk ra na meselê Kurdu wertê karkerûnê îtay de ma kerdêne vila, henî kerde. Heto ju ra çî na siyasetê Almanî, wertê siyasetê Almanî de mesela Kurdu ma dîrê musine. Özellikle wertê komunîstî de, wertê na solcunê Almanî de van ma ke şîyêne, ma vatêne ke Kurdistan çitur yo, ziwanê xo ew ke. Tabî o waxt keşî nêzonenê, vatêne ke naye ke Tirkîya ra yenê pêro vanê, ci ra vatêne Tirkî. Ma vatêne ke nê, ma Tirkî nîme, ma Kurd îme, Kirmanc îme. Yani kam de ke ma qesey kerdêne, na çepçu de, nê de siyaset de, yani nîya na karê ma bêkir, peydo çi ma komelî kerdî ray. Belê. O waxt de hetê na Kemal Burkay mordemê xo bî, îne komel kerda. Zu çî na ke ra Doktor Şivan ra sene ma komel kerda, ma namê komela ma KKDK, Komelê Karkerên Demokratên Kurdistan bî. Epey ma kar kerd. Sewî viraştî, nevrojîk viraştî, işte konserî, civînî kerdî hazir. Yani heto ju ra çî işte ma va ke na dinya de serbest de polîtîkacinî de qesey kerdêne. Henî na kar şîyo, ama heto bîna ci tabî hem şîyêne wendêne, hem gurîyêne, hem çî mekteb de çî ew kerdê. Waxto ke mekteb qedîya mektebê mi, o waxt heta 1979 de Almanya de zaf domonê Tirkîya ra amêne, malimê Almanu besenêkerdêne ke dînû de îdare kerêne. Va ke ya sima hem Almankî hem çî Tirkî zonenê, işte na domon de besenêkenê, bê malimênî de bigurîyêne. Tabî ez hiç kewtine, ewk ma qewul kerd, şîne malimênî kerde. Tabî çira ew kerd? Nîyada ke heto jû ra çi sîyasete çi bîne, waxtê xo çi jêde bî. Henî ew ke, tabî o waxt ra kewte wertê sendîka. Kam beşê muhendisîye wend? Üretim, üretim mühendisliği, fabrika de işletme ew kes de yani idare kenê. Ez tamam. Yani makîna nîya? Makîna nîya? Produksîyon. Makîna nîya? Produksîyon, produksîyon. Yani ma vacî berhemdarî merdim eşkino vajo. Muhendisê berhemdarî merdim eşkino vajo. Plan, ez zî muhendisê makîna ya, o rid ra, yani ez zana ma di zî o bi, yani o plan kerden, işte berhemdarî, hatta mi zî çî ser, yani îmalat ser o îtat. Ya hep îmalat de plan, program, işte idare kerdeyîş ser o en iyi. Tu mamostatî tirkî kerd, wina nîyo? Tu mamostatî ziwanê tirkî kerd. Ya nika mektebê ewte mamosta ma Almankî ve Tirkî, yani di zonu de ma ew kerdêne. Tabî dersa ta domon ke bî senî, işte Almanî rê çi mi, domonî Almanî rê de matematik, teknik dersi de davêze Alman kerdêne, sınıfı Almanî de. Tabî kewtne wertê ewk, sendîka, sendîkaçî aktîf o wext na cênce ke 68 ra tepîya bîyê malimî zaf çepçênî, işte, keskenî, mekçenî, pêro ewk bî. Dîne de îne zaf poşt davê ma, ma dîne de orvozen kerdene, ew kerdene, baya hareketlî bîme. Yani heto jû ra sendîka de, heto jû ra sîyasetê kurdan de, heto jû ra çi peydo çi ew Dêrsimî na, wexto ke 1994 de Dêrsim de dewî vêşnayî. Bütün Dêrsimî jî her zade ameyî tepîya. Ez ay ser o pers kena. Nika yewna persê min a kilmkî esta û ma vîyerênî çî ser o, mesela ziwan û kultur. Yani tabî mi va bername de ma ziwan û kultur qisey kenê, elbet her çî bi ziwan û kultura girêdayî yo, ama ne, no jî firsat o, yani ma wazenî tay hetanî tarîhî de zî malumat bide temaşekerdanê xo. Ti zanî, ez zana o wext Almanya de bi namê Hêvî yo sey rêxistin yo çî bi, o bi hêz bî. Gelo nayê ser o eşkenê bide malumat bidî? Ti, şima zî, ombazî doktor Şivan zî tede bî, an na, yani ez texmîn kena pero bîn ra zî bi namê Bahoz yo grup bî, embazî Partiya Demokrata Kurdistan. Ya dînû de alaqa ma bî, hata ma sifte komele dînû de pîya ma viraste. Fakat na mesele doktor Şivan ke hona eskera nêkerd, ma bîme vila, yani ewkme ma pîya nêgurîyayme, raşt vajîne. Tenê ma bîme sert. O wext ma hona tam rind nêzonenê, wexto ke 70 ser de doktor Şivan se kerdo, çitur, çixa, çira kîsto, se kerdo. Wertê Kurmanc Kurdu de na mesele munaqaşa bî. Hatta zonon, 1977, 76 de doktor Mahmut Osman ew ke amîya sekreterê KDP bî. Ameyî Bon, ey de uca qesey kerd. Ey çî tam zelal nêkerd. Ey va ke doktor Şivan welatperest o, va ke zaf welat rind o. Henî yanî bêheqsizîye ra kişto, henî qew kerde ama o wext de na mesele ra gore ma na hetê KDP de tenê wertê ma rind nêbî, sert bî. Ama wene çi ma ew pîyerdene, qesey kerdene, so muhabet kerdene, ew kerdene yanî. Hata tay karkerê dîn ra çî wertê mi zaf rind bî. Belê, yanî sek ez 88 de amê Almanya, binê erê amê tabî, tu zaf rew dest mamostatîye kerda. Yanî o wextê to yo mamostatîye, tecrubeyê to yo ziwan ser o sinînî, yanî wextî yo ez amê, hema Almanya de ziwanî kurdî mekteban de naamêne wendiş, la xelek yo xebat bî. Yanî sinî yo xebatê şima hem mamostayan, yanî sendîka de hem komeranî kurdan bî ke ziwanî kurdî jî Almanya de mekteban de bêro wendin? Nika wexto ke ma, mi sifte va ke naye ke karkerî amey vî îta, Tirkîye de toa nêzonenê. Vatene kurdî çînê, ewkne ke na do sede Tirkî, naye ke zonê xo de, çê xo de tenê qesey kerde kurmancî, kirdaşkî, ama tam wayîrê zon nêvejîyêne ewkne. Komela ma de ma va ke biyarîme têlewe pîya zonê xo qesey bikerîne. Yanî zûvîn daha rind nas bikerîne, ew bikerîne. Heto bîn ra çî ma siyasetmendarê Almanya hedefê ma va ke ma Tirk nîme, Kurmanc me, Kurdî me, gereke çi heqa ke Tirkû, Yunanû, Îspanyolû esta, a heqe çî gereke bidêrî ma. Tu wazena o wext mesela mektebinê Almanya de Tirkçî, Îspanyolca, Yunanca, Portekîzena karkerê ke tever ra ame, îne bese kerdine ke mektebinê xo, mektebê Almanî de domonunê xo de zonê xo bimisnenê. Kurdû rê çîyo nanen çîne bî. Talepê ma o, komelê Kurdû ma o bî. Hona heta sifte ke komelî kerd ra, ma ke şîyêne Almanya ke na heqa ma wa, ne gereke sima biderê ma. Ma tey qesey kerd polîtîkacî de vesaire to we ciwan de. Giran giran ewk bî peydo Niedersachsen de na heqe gurete. Uza hukûmet burnaybî, çepçî ve SPD ra ameybî hukûmet Niedersachsen de. De peydo çî 1979 de çî Nordrhein-Westfalen de yanî ew kerd na heqe de, ama a heqe heta da her zade ma çi civîn bî, toplantîye siyasetmenû hem dilekçe dêne hem ewk de, heto jura çî ma sendîka de malime ke Kurdî, yanî Kurmancî zonenê amenê têlewe, pîya ma qesey kerdêne. Uza sendîka de îta gereke namê dey vajîne, profesor zaf humanîst bî, rind bî. Kurdî çî zonê, ya, bütün zonê Kurmancî zonenê. Ey poşt davê ma, va ke wertê xo de sima, gereke no wazîfe sima o, sima hem eve xo ve xo bimisê, hemî çî propaganda. Ma sifte kerd, Volkshochschule de kursî kerd ra, orada unîversîte de, heta Volkshochschule Unîversîta Essen de îne ey ve xanima xo Roja Marî kursê kurmancî û kirmanckî zazakî ew kerd. Dîrê serrî çî mi uza kirmanckî kursî davecî, naye ke qe nêzonine. Hata Almanî dî kirmanckî wextine î amene misene. Belê. Yanî nîya bî yanî o wexte o heto zirat çî o karê mi de henene çî bî yanî. Belê, unîversîte Esen de dersê kurmancî û kirmanckî xilek ser dom kerd, yanî xilek mamosteyan uca de ders da. Zana rehmetî Munzur Çem zî uca de dersê kirmanckî. Ya ma Munzur Çem pîya o kerd. Munzur Çemî çi tabî ma pîya gureyêne. Yanî o wext ewk bî, yanî ez ve deyra Munzur Çem olvozo de hewl bî, rinde îta heq ra rahmetîye ci rê wazeno. Ta o waxt ra ver ma pîya gurîyêne sawa zon ser, kultur serê. O tabî daha ewk bî yanî. Rast vana. Belkî mi kî nukte dersê, yanî heqê kirmanckî bo, kurmancî hêna zaf ders dîyayne. Yanî zazakî nê serranê kirmanckî nê di serro, yanî Duisburg de esta, Berlin de wazenê bikirî, Bremen de, ha, yo mi de xeletîya. Na sarê ma kirmanckî Dêrsimî hetê kurmancî ra daha bîye asîmîle bî. Yanî wayîrê zon nêvejîyayî. Evet. Wexto ke na komelî de olvozanê ma kurmancî, dayma kurmancî qerar guret, wertê xo de kurmancî qesey kerdene. Ama naye ke kurmanckî zazakî ewk kerdene, îne wertê xo de tirkî qesey kerdene. O kurmanckî zazakî pêser mend. Ya na serrunê tepîye ra tenê giran giran ewk kerd, xover da, kitabî vejîyayî, komelî bîr ra ewk kerd falan, o ra tepîye ama a kêmîya ma vîye yanî, to ra vajîne. Ma o het ra tam Gelo semedê dersa, semedê kitaban a, yanî GEV, Sendîkaya Mamostayan, yanî paşt day kurdî yan na? Sendîka GEV paşt daweze daye ra vanê. Yanî ma îne ra pons kude, îne her hîrê asm de rê ma rê ewk semîner kerdene hazir. Ma şîyêne uza, na mesele xo qesey kerdêne, îşte zonê xo qesey kerdêne, suturî bixelifne, çuturî vila keme, na heqa xo suturî qewul bikerime. Namê sendîka ra ma dilekçe dêne hukûmet û polîtîkacî û sîyasî partî. Yanî o het ra çê mi de zaf belgeyî estê, aw dilekçeyê ke ma dê ew çê de, yanî zaf yê hona. Yanî o heqa sendîka ma de zaf a, to ra vaj sî de GB. Hata naye çî vajîme, tirkî zaf bîyêne rehetsiz, na malimê tirkî, dewleta tirkî, îne nêwastene ke sendîka çîyênan de, hata ta malimê tirkî aza endamê sendîka ra xo ca verda, şî ayrî komelî kerdî ra. Yanî sewa ma sendîka poşt dawe ma, coka îne ew kerd. Zu çî jûrî kerdêne vila. Sewa ma ra vatêne ke nî ew çî terorîst yê, nî nêzo bölücü yê ew çî yê perde. Yanî îne wastêne ke wertê ma o Almano xirab one, ma zû de ewk nêkerde. Tabî sendîka de îne çûyênen bese nêkerd. Sendîka heta peynîye de çi poşt dawe ma, yanî saya sendîka de şî, tabî kî kirmancû guret xo dest ama îta emezê ewkû zaf, yanî sendîka zaf o na dersa kurmancî nika na di serû çî kirmanckî çî dersê qewul kerda zonê na vat. Belê, yew persa taybetî, yanî nê mamostayê ke xo mi waşt ez ay pers bikerî, to va, nê mamostayan ke, yanî verba nê îşte dersê kurdî vecîyayne, yanî ma vaj nîjadperestê tirkan, rastgirê tirkan bî an çepgir zî tede bî? Çepgirî tirkan, yanî tewrê helwestê çepgirî tirkan senî bi? Yanî mamosteyanê çi? Kilmek vakin, ka problemê ma naye ke ewç bî, daha ziyade ewçê hetê Dersim ra ameyî bî, karkerî naye ke ewç bî, îne, î cêncê çî zafî ewçê azayê çepçanê tirkan bî. Îne mesele zonî mesele kirmanckî jêde ewk nêkerdêne. Vatêne no mesele karker û patronun o, no mesele emperyalîst o, xelayîşayîsê, gereke pêro pîya, butun karkerî ewk bikerdêne. O het ra ziman zêf muhîm ewk nêkerdêne. Wextêne ke heta naye ke mesele zimanî, mesele kulturê xo ardêne ra ser, qese kerdêne, înu ra vatêne ke sima ew çi, Nijadperestî, irqçî, milliyetçî. Milliyetçî sima, yanî ew kerde, bölücüyê ew kerde. Yanî îne nêwastene ke ma talebê xo. Heta zaf, zaf kes ame ma de qewxa kerdî yanî. Ma zaf mesele ma bî dînur de. Belê, belê. Belê, yanî nî kilma nayê bersivê nayê zî, cewabê nayê zî bide wazenî û ma vîyerênî temayanê bînan. Gelo şarê Kurd helwestî şar sinîn bi? Mesela dersê, ders muhîm yo çîya, mekteban de ders muhîm yo çîya. Ez zana ke yanî mesela tirkî ku îta de hemen hemen her tirk qicanê xo şaweno dersê tirkî. Yanî Kurdan sinî yo helwest nîşan da? Wazenî kurmanc bî, wazenî kirmanc bî, wazenî zaza bî. Şar yanî qicê xo şawitî, nişawitî, înan sinî yo helwest girewt? Ya, işte o polîtîka dewleta Tirkî zonena yanî 38 ra tepîya îne va ke endî tamam, mesele Kurdu hal kerd. Butû mektewî kerdî ra, asîmîle kerdî. Tayê çî îne qewul kerdêne ke ew ke na xelesîyan ama gereke jêde tirkî bimusene, gereke biwanene ke xo bixelesnene, hênî vatêne. Na kamîya xo, sewa kamîya xo jêde ew kiro ke. Ama polîtîka kamîye peynîye de bî tenê bî mesele de girs. Giran giran yanî gerek îson na mesele ser o jêde qesey bikerine ama zaf zametî bî. Yanî wexto ke ma şîyêne, ew kerdêne, kes nîvêt ya zonê ma est çîyê vajîne, ka 1976 de ma Köln de Newroz program kerd. Ma Kurmancî, Kirmanckî yanî Zazakî a Tirkçî pelgî kerde hazir, bildirî. Şîme ma fabrîka de vila kerd. O waxt tabî nîya ew çî nêbî. Kağıtê ma derdine, destê karkerû destê ew derdine. Yeno vir mi, ew kerd jü dewizê ma Pilemurîye ra ew kerd, kita wend, wî bawo, vak, erale rê nîyade, bêrê, bêrê çêvesane. Zonê ma de nusne esto. Hona sifte ew kerd rê nîyade çêvesane, zonê ma de çi nusne esto. Evet. Yanî tu ra vajne, yanî heta o waxt çuturî asîmîle kerde ke no zon toay rê nêveno, toan no zon ra çîyê nêveno, huna xevera keşî çîne bîye. Ne hetê tarîxê xo ra, hetê zonê xo ra, kotî ra amo na zon, çuturî yo, se kerdo, ewzê xo ra, yanî kerdbî qafika miletî kî. Zonena, wexto ta ewk ra 38 o, koka, kokardişê Dêrsimî qerar dayvîzî ya, 24 ra, 25 ra tepîya. O Şarx Îslahat Planî varê. O plan ra milet weşîya xo ramene. Dizdîye de werte xo de kilamu ra na zon, on weşîya xo ramene. He, kilamê ma ke o ewçene ke çîne bîyêne, zona ma daha çapik bîyêne vînd. Ama na serrûnê tepîye ra, zeke birêz Hüseyin Karakaş hepis de kitab nusno, wes û war bone, înşallah nêjdî o çî hepis ra vejîno, vano omid esto. Yanî koledarû zaf raver şîyê, asîmîle kerdê. Nika mileta ma kerdo vila, weleta ma de ma bîme senik, ama omid esto. Hona koka na îtîqatê ma, koka tarîxê ma vînd nêvena. Yanî se bikerên bikere, omid esto. Yanî cêncî nî wayîrê zonê xo vejînê, şîîrû nusnenê, kitabû nusnenê, her roz benê jêde. O, evet, umidê însonî yanî beno jêde. Belê. Belê, Hüseyin Karakaş zaf rew ra, yanî hema hema nuştê ey verîn Kovara Vate de ame neşir kerden. O yo nuştoxê Kovara Vate yo. Heme kitabî ey zî di weşanxaneyê Vate ra ameyî çap kerden, yew edebîyatkar o. Nika zû kitabê dey mi de, namê kitabê dey o mi de esto. Zaf ewk kerd yanî, zira vajîne. Ya mamosta, tu xeylek wext televîzyon de bername viraştî bi namê Erdê Dewrêş. Bi çi motîvasyon, sinî tu dest bi nê bernameyan kerd? Yanî no proses sinî bi, o tu sinî bername kerd? Belê. 2012 de Köln de o tay olvozû televîzyon kerd ra. Mi ra nêjdî bî, şûne lew kerd. Îne vake ma televîzyonê ewk, sewa Alevî ser o ewk keme, ama ma wazeme ke na mesele de koka xo biyarîme zon ser, bimisnîme. Mi rê teklîf kerd, vake ti çend serr o na mesele ser o gurîyena, besekena bername, program virazê. Ma pîya qesey kerd, mi qewul kerd. Namê bernamê mi Hardo Dewres Dersim bî. Çira Hardo Dewres, mamosta? Yanî çira Hardo Dewres? Mi cuwa verz, mi yew embaz ra pers kerd. Yanî çi mehnay xo esta Hardo Dewres? Temaşekerdo wazenî bimusî elbete. Sinika, nîyezo, ti ke şêrêne ewk Dersim, heqîqeten her ca de jiyarî diyarî estê. Îtîqatê xo de esto, îtîqatê Dersimlî, yanî Hardê Dewresûn o, yanî zaf ewk çîyo, zonena, Dewres. Pîroz o. Hardo pîroz o. Hardo pîroz o. Yanî îson ke şî uza heqeten xo serbest vîneno, xo ewk keno, a kowu ra, a xoye ra, a dar ra, o tabîyatê Dersim rê, yanî zerrê îson henî vêseno ke zê ewk, yanî kutsal vanê Tirkî de. Dewres, Hardo Dewres. O wes name de rind vî, rindek vî, ewk vî, pêro, nika sade Dersimîş pêro vanê yanî, arda Hardê, ma Hardê Dewresî, Hardê Dewresûn o. Kok, zaten na wendis ewk ra çinê vî, qese kura na tarîxê xo ma misayme pêrse. Heta nika çi o ewk kotî kam, çutur weşîya xo rama, se bîyo falan, henî kilamû de, qesû ra, heta nika amêne. Ya, qewul ke mi qewul kerd, her hefte zu meyman zê to mi silayîye kerdêne. Kam ke hetê zon ser o, kam ke hetê tarîx ser o, kam ke hetê kultur ser o, hetê îtîqat ser o qese xo esta. Dînî de mi qese kerdêne, bername virazdêne. O waxt tabî zaf rind bî, Türksat de ma program virazdêne. O her zade bese kerdêne ke milet uza şêr bikerîne. Ez ke şîyêne Dersim, her ca, kowu de, dewu de milet zaf zerreweşîye ra amêne lewê mi, vatêne ke wes û warêne ke sima na zonê ma anê, zon ser qesey keme, ma xo vîra nêkeme. Peydo darbê ewis ra Erdoğan ra TV10 qedeke kerd. Olvazê ma estê hapis, na stûdyoyê ma Estemolî guret binê destê xo, hona çî, malzeme ma pêser nêdo. Ore tepîya tenê înternet ra ewk bî, peynîyo de şî name Can TV de dewam kerd, uza çi program ont. Nika ez hiç program wazeno, ama olvozû çi wazene, nika na peynîye de, serrûnê peynîye de epey tengîya mi bîye. Yanî hetê weşîye de, hetê xanima mi nêweşîya de girane gurete, nêweşîye mi besenêke de program viraştêne, a şîye heqîyê xo, peydo pîyê mi şîye heqîyê xo, ez zî kewk nike. Peydo şî bîne teqawut, nika zu ca de nêmanen. Tayê ca îta ewk der a, yeno Almanya, tayê çî uza ro. Coka yanî tam devamlı ewk besenêken program virajnê. Yanî weke cayê mi de belî kerî bırakın. Ama ez wazon ke onca programî virajnê. Hem piyê to hem cinîyê to mîyanê gul û gulistan de bo. Serê to weş bo bi no munasebeta. Ez zana ti nê serranê peynan yanî Dêrsim de ciwîyenê, Dêrsim de keyê to esto, ti yanî Çend aşm uca de ciwîyê, uca de heyatê to, weşîyê to senîn a, ti weşîyê xo senî vîyarnenê? Şarê Dêrsim na hetê kultur û ziwana, yanî senîn o, ti senî vînenê, alaqayê to şar senîn a? Yanî nika ez raşt vajîne ke Dêrsim ma dest ra gureto, butu tepey, butu kowu de karekol, ewk, makîne ewçî estê, fotoğraf motoğraf ewk kenê. Yanî sarê Dêrsimî çî kerdo tever, sarê Dêrsim uza bîyo senik. To ra vajîne, o zaf çetin o, îson ra zaf çetin yeno. Ama heto bîn aç mi va ke na koka îtiqatê ma kota ewçî kamîya ma xorî ya. Uza hona çî tayê miletê ma esto ke wayîrê ewçê xo vejînê, zonê xo vejînê ewçî rê. Uza ra îta ra na saya to ra çî Bedrîya rê zaf selam birusnîne. Bedrîya zaf çetin. Ma da ci rê, sağ ya. Olsun. Yanî ewk henî jenika de hewla, kararlî ya, wayîrê Kirmancîye, wayîrê zewte, yanî hem çetinîya xo est ama ona çewke zê daye çî tayê estê ke hona sawa kamîya xo sena zonê xo esto. Zeke coka ez vano ke dewlete Dêrsim ma dest ra gureta, ama bese nêkena koka ma qir kero. Hona vejîna, koka ma xorî ya, umid esto. Zeke bira birêz Hüseyin Karakaş vano, umid esto. O umidê xo gereke ma vînd mekerîme. Yanî hona çî esto. Wexto ke şîme ma uza sarê Dêrsim de zonê xo qesey keme, werte kulturê xo ra qesey keme, kowu ra fetelîyeme, a hewa, a hardê dewrêş umid dano îsonî. Yanî ti zerrê bajar de manenî, ti Nazmîye de manenî, kamca de cuyenî naza? Nika dewe de çi bonê ma esto ama bes zerrê bazar de, merkez de ewçê ma, bona mi esto yanî. Daha jêde uza maneno. Ama butu her za de son fetelîn yanî, her za de fetelîn. Belê, nika tu ya verê, ma ya verê çi projeyê to estê, tu wazenî se bikerî, ti na teqawutî wextî to ze esto? Valla îşte, dirê ewçê mi estê, hedefê mi estê. Ez wazen ke nika na meselê Dêrsim ser o zu fîlm ewk belkî virajnê. Tarîxê kulturê xo ser, yanî ewk ser, zu ewk, ha, ey fîlm ser o gurîyeno. Hona zaf ewk nêbîme. Yanî çîyonen esto. Zu çî sarê ma ke uza yenê têlewe, sawa zon, kultur ser o ewk kenê, wazen ke poşt dînû dîne, pîya ma çîyê virajeme. Henî yo yanî. Belê ma xo vîra kerd, ez zana yanî wexto serranê 94, 95 de, wexto dewê Dêrsim yanî vêşnayî dewlet, doyî kerdî veng. O wext îta şima binê, yanî şima însîyatîf girot, tayê însîyatîf awan kerdî, tayê xebat kerdî, ma uca de mendî. Wazenî na xebatê xo ser o ma agahdar bikerî? Şima o wext se kerd, o însîyatîf, ay komel nika hay çi hal dî? Yanî mi va ke o wext ewk bî, sarê Dêrsimî komelê Dêrsimî viraştî, cemaatê Dêrsimî, Köln de bî, sifte Berlîn de, peydo Köln de, dafa çî her suke de ewk bî. Ma va ke yanî bêrîme têlewe, na hem tarîxê Dêrsimî, hem kultur, hem îtîqatê Dêrsimî bîya eskera kerîme. Uza ke mi çî, ez çî werte dînû de vîne. Hatta di ser 2000 de serberê Dersimên ke cematê Dersim bî, peydo belediya Kurmancu gurete destê xo, Kurmancu gurete destê xo, ma usta poşt da be dîno, komele kerde ra, ke îta ra belediya sawa zon, kulturê xo, îtîqatê xo Dersim ser o bigurîyêne. Na kar bî jêde, yanî televîzyon de ma program kerd, civînî viraştî, Avrupa Parlamentosu de konferans viraşt, Berlin de parlamento, ortaya ne mesele tarîxê sere kokardişê Dersimî bî eskera, bî bila, ya na soyê kardiş devam keno, yanî bî jêde. O wexto ke ma senik bîme, nika sukunê Ewropa de, Almanya de her za de estê. Ay vacîne. Belê. Yanî ma hêdî hêdî amê penî bernameyê xo, çigo ma kêm berda, çigo tu wazenî zêde bikerî, vacî, kerem ke, ma yavaş yavaş qedinên. Hema hema bi yaw saet. Wala wes û war ve, tabî to firsat da be mi, mi na qesey kerd. Yanî parçe parçe bî ama her mesele de îson bese keno daha jêde qesey bikero. Çutir bî, se kerd, wertê ma û çepsinê tirk û çutir bî, wertê wa, dewlete ma rê se kerd. Na mesele ser o bese keno îson çiqa zor. Wes û var ve, ti çi xizmeto de rind kena Kirmancîye ser o. Înşallah na bername, yanî ki zê to daha benê jêde ke miletê ma wertê xo de, wert zonê xo de qesey keno. Teyna qesey kerdane nê, waneno, misenê, mekteb benê ra, xorş be ra benê. Ez naye wazeno yanî. Spas kena. Peki to ê bernameyê ku to viraştenê televîzyonan de, yanî arşîvê to de estî heme, yanî tu kerdî arşîv? Siba bir yew biwazo. Mi de estê. Estê, estê. Mi gurete hard disk, tayê gurete hard disk de estê ya. E, tamam, spas. Siba bir yew biwazo, ser o yew lêkolîn virazo, cigêrayîş virazo, yanî malzeme, materyal esto to de. Yanî, zonena mewt, birêz Munzur Çem de zaf pîya gurîne, Deydeç zaf pîya programê otu. Hem îta stûdyoda hem çî Dersim'de çî ew kerdî. Zona çî epey program estê, ma î pêro arşîvê mi de estê ya. Spas kena, ez raybiya mêmanî to. Yanî ma pîya yew program vira çend ser cuwa ver. Çi wext nîno mi vîr, la ez ameya Köln de stûdyo de ma pîya yew program viraşto mi vîr de. Ya. Tamam. Wes û war be. Belê, belê, ez zaf zaf spas kena mamosta Suleyman, û tu ra emro derg û weşîye wazena. Zaf tu xo qefilna, amê wext xo birna, amê no bername, xeylek, yanî malumat da ma her hetî ser o. Temaşakerdeyê ercayî, ma rayna amê peynî yew bernameyê Vîr û Vate. Ez heme mazanê Çarpel Medya rê, Ozan rê, teknîk rê sira spas kena, şima temaşakerdoxan rê, embazê ke bi komentarê xo paşt dana ma, ci rê spas kena. Bimanenê weşîye de heta bernameyo bîn. Mamosta, kerem ke qala xo ya peyîn, ma bername qednenê. Wes û war. Çiman ser o. Wes û war be.